Ma'alob k'iin, buenos días, bix yanike'ex, ¿cómo están? Ka máanse'ex jump'éel jats'uts sábado, que pasen un excelente sábado jats'uts, así muy bonito. Kexi' wa táan a kanike'ex le maaya t'aano', espero que estén aprendiendo la lengua maya. Kin páayt'antik tuláakal u yik'lil le múuch' kaambala', así kin páayt'antik, los invito, tuláakal, todo, u yik'lil, yik'lil, todos los miembros, o también literalmente yik'lil es como los insectos de este grupo. Uti'al ka ts'íibnako'ob, para que escriban, uti'al ku túuxto'ob cha'ano'ob, para que envíen videos. Beyo' u páajtal k kaambal ichil le maaya t'aano', así podemos aprender en la lengua maya. Yo'osal ma' u sa'atal, para que no se pierda. Kin túuxtik te'ex ki'imak óolal, les envío saludos. In k'aaba'e' José Javier May Chan.